Randi kay Akangawga ña awa indi, ña ñukanchi yuyaywanga a las 2 de la tarde charianchi. Siya, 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 runata musyasha. Ta, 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 siya, siya. Akangaw runata musyasha kantawn. Ña maypi buruju chari kan tiyangi ima maysa chay. Tiyangi ima kanlla mani nisha. Payga ña pay runa shamukpi kanda musyachin man. Ta, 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 siya, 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 kantan payga. Ya. Runata musyachin, pacha, pita shamun upa, akuychi. Awka ima wañuchinata nishka tiyawkunaga chi ratu allichirisha. Tuta achun, mashti maman kay shiwa karatami ñañuklla pay tullu gashkata chakichisha, tsindaka ninawn, chitami charinawn. Chita tsaga apichisha rina. Chiga ña washa sakiriktaga, mashti imatayari, ima shutita, Diego, chan indaya, Diego, buruju asha. Kanguna yanga ringichi, manzhasha ringichi, pita kayma shamunga, imata shamunga. Ña pay chita ninawn alma apishka. Sakirira, uyakpi tutamandaga warmi chira, chira, ay shiruwaku ña picha wakashka uyarimun. Imatan nisha, ña yaya, ñukanchi yaya ashkaguna riranchi, mashtita, imatayari, Bibi yakuta ambingawari, chun maychari puñugriran. Imashan uyay, pay wakamukta, ñuka kusata